Ethan Park châ ta, ngiaryh chhih ngâsâ ta he he. He lâna heta palaona pha kawpa zy y ta. He lâ heta ziza pahmôsana awpa zy y ta, pha thei ta he. Satlia laihsa nata viasa lao khozie nata chareina awpa cha pha ngâsâ ta he he. Campus kha châ ta. School bela farm liata ypa châ ta, hmialâ ta cha school zy y ta, he kiapâh liana heta. Tahmâ cha park ta y baw ta, he heta. Ethan Park kha châ aw he he. He he restaurant lâ kha châ ta. A chhao restaurant chhao zy di kua vo pla tu ma leipi ta he he. Khôtho lâ kha cha su ngiaryh chhih kawpa châ ta. Birthday alyna awpa zy pha ngâsâpa châ he zy he. Ngiaryh vâ chhih ngâsâ na he he. Ethan Park châ ta he he. Futsal ground zy he. Compound sa kha châ ta he, Ethan Park area sa kha châ aw. Lai ta futsal a khe kaw ei ta. Lâ ta lâlao kawpa liana heta swimming pool zy y ta. Park liana heta khatino rai ta charei thei ta. He zy he ziza a pasisana awpa pha kawpa zy châ ta. He hawhna heta ngiaryh zy a chhih ngâsâ ta, su zy chhao pathai ta, âmâ ti zy chhao pathai ngâsâ ta. A su zy tly awpa chhao thapha, thapha chhih ngâsâ. He liana heta ti zy azao awpa ba chhih ngâsâ ta, âmâ ti zy pathai ta, compound zy he pha ta, campus zy chhao a ngia ngâsâ. Ethan Park liata futsal ground châ ta he he. Ethan Park liata futsal ground. Tahmâ he a khe pathao hai ei ta. He Ethan Park kha châ na. Nâma chi sa ma? Kol ha, map kol ha. Ki yaw na pi tao zi. He Ethan Park châ ta, liana heta swimming pool zy y ta. Ngiaryh a chhih ngâsâ ta tahmâ he. Nvo palai salai pa châ ta. Ti zy pathai ngâsâ ta. Ethan Park liata swimming pool kha cha mo to ta a charei thei ta, a tly thei ta. He a su ngiaryh a chhih ta pha ngâsâ. Campus kha châ ta, ngiaryh a chhih ngâsâ ta, ziza zy chhao pha ngâsâ he. Ethan Park liata swimming pool châ ta, liana heta kha ta hawhta ti a zao thei ta. Ziza zy pathai ngâsâ, he lâ heta pli po sana chi na bu zy y ta. Park campus kha châ ta, su zy ngiaryh a chhih kawpa sa châ ra.